Sam 71. Putek thumna leh phatna. Toupa aw, nangmah ah ka ginna ka koih zel hi. Chikmah chiangin zahlakin hon omsak ken. Na diktatna vangin hon humbitin, hon honkhia in. Kei lamah na bil hon doh inla, hon hondamin. Kei adingin omna suangpi, ka hoh theih gigena hong hiin. Nang hon hondam dingin thu na pia a, ka suangpi leh ka kulhpi na hi ngala. Ka Pathian aw, mi gilou salou khut akipan hon honkhia in. Mi diktat lou leh nunsia khut akipan. Toupa Pathian aw, nang ka lametna na hi. Ka naupan chik akipan ka hon muan na hi. Ka nu gil akipanin nangmah na hon len zel a. Ka nu sung akipan hon lakhepa na hi. Ahi, nangmah ka hon phat gige ding. Mi tampi theihin thillamdang ka hi a, himahleh ka kihumbitna kiptak na hi. Ka kam nang phatnain a dim dinga, nitumin nang pahtawinain a dim ding hi. Ka tek chiangin hon nial kenla, ka bah chiangin hon paisan ken. Ka melmaten ka tungthu a gen ua, ka hinna tangte leng a kikum uhi. Pathianin a paisanta delh unla man un, humbitpa ding himhim a om ngal kei a, chiin. Pathian aw, hon gamlat mahmah ken. Ka Pathian aw, hon panpih dingin kin in. Ka hinna tunga melmate zahlak leh mangthangin a om uhenla, ka siatna zongte gensiatna leh zumna a khuhin om uhen. Himahleh ken zaw ka lamen gige dinga, ka hon phat semsem ding hi. Ka kamin na diktatna thu a gen dinga, nitumin na hondamna thu a gen dinga, a tamdan ka thei ngal kei a. Toupa Pathian thilhih thupiakte toh ka hong pai dinga, a diktatna, nangmah a diktatna thu kia ka gen ding hi. Pathian aw, ka naupan chik akipan nang na hon hilh a, tutanin na thillamdang hihte ka theisak gige hi. Ahi, Pathian aw, ka teka ka sam a kan hunin hon paisan mahmah ken. Ka hatna hiai khangte kiang leh na thilhihtheihna khang hong om lai dingte kiangah ka theihsak mateng. Pathian aw, na diktatna leng a sang mahmah ahi. Pathian aw, nang thil thupitakte hihpa, nangmah bang kua a om a. Nang buaina tampi leh thupitak hon musakpan na hon hingsak nawn dia, lei thukpi akipan na hon pikhe nawn ding hi. Nang ka thupina hon hihpungsak inla, hon kihei nawn inla, hon khamuanin, pegingin ka hon phat dinga, ka Pathian aw, na thutak ka phat ding hi. Nang Israelte mi siangthou aw, kaihging toh nang phat inla ka sa ding. Nangmah phat a la ka sak chiangin ka muk a nuam mahmah dinga, ka tatsa, ka hinna mah leng nuam a sa dih mahmah ding hi. Ka leiin leng nitumin na diktatna thu a gen ding, ka siatna ding zongte a zahlak un a zumta uhi.